Gabe, gabe, gabe. Hula-hula na poso, sarani. Punya teh di sana. Kok mati kan? Gabe, gabe, gabe. Hula-hula na poso Simatupang. Gabe, gabe, gabe. Hula-hula na poso Simatupang. Sebenarnya ketua. Gabe, gabe, gabe. Gabe, gabe. Masalah apa, Mang? Tidak, tidak bisa, tidak bisa. Tungkir Raja, marsuara. Ada marsuara orang tertentu. Jadi gabe horas, Pak, gitu. Iya, hami ma yang kasih untuk Tungkir Raja. Rumah sakit kami malah sangap hami tu Butar Raja. Gabe horas, Butar Raja. Baik, masa kami main tu Dabariba Raja. Marsuara ma, halak na sangap hita na maranggi satu sudah kita buat. Mauliate ma di hamu juga, sian si Raja Parpahan, ima na marsahat tu anggi dolimuna, Dabariba Raja, manang Sidabariba. Sian hami, anggi dolimuna, Sidabariba. Adong kata-kata jauh, pandokku do pandokmu, pandokku do pandokmu. Manang idok, pandokku do pandokmu, Bapatua na marisi boras. Pandokku do pandokmu, Bapatua, baen damang ma sibaen na horas. Molo hata sian hami anggi dolimuna Sidabariba, gabe jala horas do, Bapatua. Antong pinasahat ma sangap on tu anggi doli nami, Debang Raja. Manang Sidebang. Gabe horas. Tu anggi doli nami, ima Batu Raja, manang Pintu Batu. Gabe jala horas. Sahat ma tu anggi doli nami, ima si Raja Tambun, manang Tambunan. Tambun Raja, manang si Raja Tambun. Jadi di Kabupaten Kuta Siahaan, sama sinara kita waktu di tempat dalam sama jo. Di rohaku sadang mengharapkan pada saat saya tubuh. Hasuhuton bolon saudara raja sinan moroba. Sadari on do dibaen. Ada dah, anu. Damang ma songon ulu di hita. Hah? Pandok nami ma pandokku. Pandokku ma pandok nami. Ima tong di grup dibaen kan sebelum Ria Raja. Maracara ma hita. Ulo to. Ulo tema. Iya, malah sangap hami tu dongan sapadan nami, sapadan dua Tampuk na Bulu. Marsuara hamu. Ntar pe ma hami do marpenjara nangkin. Haha doli, sapadan dua Tampuk na Bulu. Gabe horas. Mauliate ma di hita, di angka na marhahamaranggi, di parade puta. Molo na so boi do, dibaen ma di grup i nian. Ria Raja, maracara hita. Ndang adong. Laho mambahen batahi. Nunga marpungu hita tutu di na marhahamaranggi, di na laho mardos tahi. Di naung dos ta hita. Na gabe au ma nuaeng na gabe parsaut manang panuturi di ulaonta di bagasan tingki on. Hujalo ma i do denggan, na i pos rohangku, di amongku na i, di hape nang di siamunku, bolon na hurang terbuat dawat e. Jadi songon i ma, bolon di parhundul on anak e na tangkas. Hugorahon hami, alai parjolo ma hupasahat hami ma jo asa marsuara hamu hula-hula nami. Parjolo ma hula-hula nami Sinaga. Asa pos roha nami mangkatahon sihatahon nami tu raja dongan sahuta nami. Boru nami. Nion, nion, migo, nion, nion. Unang, nion, nion. Ido. Gini taruh. Dia mu boru ni hasuhuton, nion, migo. Yang mau teh manis aja. Oh. Teh manis, teh manis, teh manis. Halo. Ada yang mau teh manis? Jadi, mauliate ma di hamu. Bona suhut nami, raja ni amangboru nami. Ya, jadi, itulah raja dulu. Ada orang suhut di sini. Ujung mula bertemu ujung barang hami, hami na mardongan tubu. Jadi langsung opat hita na mardongan tubu. Pomparan do Ompu Sinaga, Sitolu Ompu, Sisia Ama. Tarlumobi dongan tubu nami na adong di sektor walu. Asa langsung dulu hita dison, raja dongan tubu. Kopi lah. Gabe jala horas. Sian hita sektor walu, asa rap dison ma hita mangadopi ulaon ni. Ada lagi kopi? Nang muat bangku. Jadi, satu. Inang ini, Nang. Jadi, mauliate ma di hita na mardongan tubu. Nga sae, nga sae. Jadi, songon i ma hata ni amangboru. Yang hak sian hula-hula muna. Gabe tulang. Muna ada di bisa. Gabe tulang. Mauliate. Hupasahat hami. Asa marsuara di hamuna tulang nami Hutapea. Nahor nami. Mauliate ma di hamuna suhut Silalahi, Raja Mangani. Molo hami tulang muna i songon marga Hutapea, sekaligus ma na ombun nami ari bona buka. Gabe tulang. Sada ma hami anu disi, dulu kita berpikir mau. Bere. Gabe, gabe, mauliate tulang. Iya, di tulang, tulang rorobot nami Sitompul. Iya. Marsuara hamu tulang. Nunga rade hami dison, amangboru nami. Gabe, amangboru Sitompul. Gabe. Suang songon i nang di hula-hula na marhamaranggi Lumban Tobing. Mauliate ma di amangboru nami Silalahi. Mangido tingki hami satongkin di hita hula-hula na marhamaranggi Lumban Tobing. Tarlumobi ma dongan tubu nami na adong di hita. Asa rap hita digora-gora ni amangborunta Silalahi, i ma di ulaon marria raja di borngin on. Mauliate ma, hami jala di hamu amangboru nami, hami sian hula-hula na marhamaranggi Lumban Tobing. Nunga rade dison. Sidok gomi nami. Iya, di hula-hula naposo. Pardede, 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 iya. Siregar, Saragi, Panukkale, Simatupang, Silaban, Rajagukguk. Hula-hula naposo Pardede. Panik sonat malila. Nunga rade be hami, amangboru. Ai, molo boi nian bisa, asa di siamun nami, hamu nian tulang. Na di siamun. Gabe, gabe, mauliate tulang. Mauliate tulang. Iya. Minum. Hula-hula naposo Siregar. Gabe nangkin. Saragi. Itu dia. Ya, sama. Tuh, situ, Bang. Jadi, mauliate. Hami hula-hula Siregar, hula-hula naposo Siregar dison, alai mangido tingki hami satongkin manggora dongan tubu dohot pomparan nami. Di hita na mardongan tubu Siregar, tarlumobi sektor 9 Perumnas. Rap ma hita dison, haha doli, anggi doli, dongan tubu dohot boru nami sebagai hula-hula naposo Siregar. Gabe tulang, horas. Jadi, mauliate ma. Nunga rade be hami hula-hula naposo Siregar. Gabe tulang, gabe. Tu hula-hula naposo Simatupang. Marsuara ma tulang. Iya, gabe, gabe, mauliate. Di hula-hula naposo Silaban. Marsuara ma tulang. Mauliate ma hamu, amangboru nami. Jala songon i hami Silaban. Jadi tarlumobi, ya, hamu do tingki, asa hugora ma. Gabe, gabe. Jadi di hita na di Perumnas Mandala on, na ro dongan tubungku, asa rap hita mangalap hata tu amangborunta. Tarlumobi di haha doli nami Hutabarat. Asa tahe dison rap ma hita. Boti ma, amangboru. Hula-hula naposo Rajagukguk. Rajagukguk. Gabe jala horas do. Tidak ada dominasinya, ate. Gabe, mauliate ma. Ido. Jadi, mauliate ma di rohanta, di naung singkop di saluhutna di angka hula-hula nami, ate, songon i. Jadi, nuaeng pe raja ni dongan sahuta, molo hami dohot di saluhutna hula-hulanta, nunga nangkin tagora. Simatua ni boru, nunga rade nasida, ate. Simatua ni boru. Nah, boru, boru nami, bere, ibebere. Jadi, nuaeng pe raja ni dongan sahuta, molo sian hami hasuhuton, nunga singkop be songon dohot. Tobing apa ya? Udah lama lagi ya. Pangula ni huria be, nunga rade be nangkin. Nunga rade nasida. Amang, mauliate ma. Hupasahat hami do. Mauliate ma di hamuna dongan sahuta nami hasuhuton marga Silalahi. Alai, amang, songon nangkaning parjolo hita do marsiadopan. Ndang adong dope panggoraon tu hami nangkiningan i, tapi tu hami pardusta hami sian dongan sahuta. Hamu ro tu huta nami, gabe parjolo do tu na sitio hamu. Hami rap muse songon i di amanta, di amanta Silalahi. Gabe hamu do na ro tu huta nami. Antar wama. Santabi, amang. Nangkin pe parjolo, manigor hudok mauliate ma di hamu raja ni dongan sahuta nami, nga tipak hita masiadop-adopan. I do da. Dung baru nunga di hami pe, baru pe hami masyarakat. Gabe, gabe, gabe. Parjolo manise do. Ndang i tor diambil alih. Ido. Sada do suhutna, age pe asing markata, alai parjolo do hita na marsiadopan. Ido. Apa yang terlaku? Golai. Gabe, gabe. Dulu lah dipasahat. Jadi songon i ma tong di hita na marsiadopan. Molo songon on na masa boha do, itu ditanya dulu. Langsung dipanggil. Na masa di tonga-tonga di hutanta di tingki on. Age pe, na sudah tong mangalap sangap, biar pe. Terus dia tong maningana non dihargai. Nasida ma raja ni huta, songon i do dipasangap. Di tonga-tonga di hutanta ma on, di Gelati. Ate, amang. Iya, be. Ido, ido tong. Iya. Alana on hita, anggo hutanami di Gelati. Alai ala on naeng dos hita, hita tuson ma. Iya. Bersedia do hami sian dongan sahutamuna, STM Sekati, STM Sekata, sian Gelati. I pe di hita, sian Artinya sama, tapi beda. Sarupa tu, Satahi. STM nami dulu, STM nami. Cuman salahnya dia udah dengan sanggup. Mulai tema parjolo terpasang mata di bawah. Apalagi dengan setiap kita di nomor punggung di tonga ni gedong on, di opat tujuh tujuh ni, kurang ni sasuhuton mata di lelahi, dapat tahu dia raja. Yang jumlah borhat, inata, parjolo manise da. Satu tonga ni hutanta, STM Sekata. Jadi, ido tutu denggan di pandohan ni pengurus nami. Di naung dipasahat hamu tu hami anggota ni punguanta. Mewakili penasehat ni Bedi Song, sian anggota ni punguanta. Anggota ni punguanta. Jala laos i do nang dohonon di hita. Asa satahi, sapandohan hita, tatulupi, sada pandohan ni pangurus. Taringot tu ise ma annon na gabe parsaut di ulaonta on sian tonga-tonga ni STM Sekata. Jadi, dos ma rohanta, amang, dohot angka inanta, mauliate ma. Mauliate ma. Jadi, nunga hutangihon hami di hamuna pangurus nami, BPH ni punguanta. Di dos ni rohanta i do tutu, amang, uli jala denggan, masian dia hita anggota ni punguanta, sekretaris, na uli dapot na denggan i di hita. Jadi, nunga hupatangkas sude angka dongan. Mulai sian komisaris sahat anggota, dohot angka penasehat pe, nunga dos rohanami. Asa amang Siregar Gugum ma songon ketua ni punguanta, manang ketua BPH ni STM Sekata. Asa hamu ma na gabe parsaut sian tonga-tonga ni STM-ta mangadopi. Saksi ada tadi. Bona ni BPH ni suhut punguanta. Ima dos ni rohanami. Jala amang, mulai. Berarti berangkat do BPH. Mulai dari sada ni rohanta. Ai, mikun na dos. Mikun do, mikun na dos. Hah? Bersuru acara. Kalau jolo itu. Bisa dah, rohanta, eh? Mauliate ma di hamu dongan sahuta nami, marga Silalahi suhut nami. Jadi, hami sada dongan sahuta. Gabe. Mauliate ma parjolo tapasahat tu Amanta na martua Debata. Di asi dohot holong ni rohana, dipataruhon hita di bagasan hahipason di inganan on. Lumobi ma di hamu raja ni dongan sahuta nami, mandok mauliate hami. Asa pe manang berkat hamu sasabola di bariba on, alani situasi do, amang, ate. Di halojaonmuna i tangkas dibahen Tuhan tu hamu di saluhutna. Di angka ulaonta dimulai naung parjolo borhat dainang on. Suang songon i nang di hamu saluhutna horong ni hula-hula nami, di tingkimuna na arga i, mansai las roha nami di gokhon tu joujou nami, i ma di ria raja di bagasan boru on. Raja ni dongan sahuta, adong do hata ni natuatua, asing dolokna, asing sihaporna. Ia naung parjolo ma dainang, dung pasidung ari-arina, jala tangkas didapot foto. Asa tuturi hamu hami, songon dia ma na masa di huta on, mangido panuturion ma hami di hamu raja ni dongan sahuta nami, sidok boti nami. Gabe ma jala horas di hamuna, sahuta nami, ya, tuturi, tuturi, ya. Memang, anggo sian na somal kan, adong do di angka panisian. Kan i do kan? Ndang manise. Kan ndang manise nangkin. Tau, ini pe ndang muruk hita. Nah. Kan i do. Kan sungkun i ma. Ndang aru panisian. Eh, i do sungkun on tentu. Hami manuturi manang na dua terbitin, na uli. Songon i ma parjolo sian hami dongan sahutamuna panuturion. Sira pe manise. Songon i ma. Gabe mauliate ma di hamu raja dongan sahuta nami. Di amanta raja, di inanta soripada, di raja dongan sahuta nami, nang di hamu saluhutna, horong ni hula-hula nami, dohot tulang nami. Dainang na tabaru baru main. Labus tang di Ndang tu, ndang tu dia. Nasida sonari i ma mangkatai jo. Amat baru boa kau lah kan? Ompu Tigor Boru Sinaga, na hinabaluhon ni damang na hinan. Lobi hurang 25 taon nunga salpu, nunga parjolo dainang on ditinggalhon damang nami na hinan. Dainang on di na parpudi on memang di hatuaonna i ngantar renge di angka parsahiton i. Alai topet ma di ari Minggu pukul 6.30, 10.30, dipasidung dainang on ma ari-arina, dialap Tuhanta ma ibana. Amang raja, inang soripada. Dainang on titir do maranak, titir marboru, onom ma anak, tolu ma boru, jala marpahompu sian anak, marpahompu sian boru, jala nunga sahat tu na marnini dohot marnono. Dohot do marnini marnono ma boru. Amang raja, inang soripada. Di dos ni tahi nami, di bona ni hasuhuton, hami pomparan dohot pomparan ni sadari sabungan. Di na pasidung ari-arina dainang on, naeng patupaonta ma nian ulaon di ari marsogot, goarna ulaon saur matua. Di sela ni hata ni natuatua na mandok on, binuat bulu duri sandok, bulu bari, molo adong na masa di dongan sahuta, sai natuatua ni huta do na manuturi, huhut na mangajari. Di sela ni, asa ajari hamu jala tuturi hamu hami, raja dongan sahuta, i ma di goar ni ulaonta di ari marsogot, saur matua. Sidok boti hami. Mauliate ma di hamuna, suhut nami marga Silalahi. Toho ma i tutu songon i. Alai nang pe songon i, tu angka na liat na lolo, termasuk ma tu angka hula-hula, pandar, anak amang ma, anggo sian hami dongan sahuta, nga mangolopi doli na denggan. Gabe, mauliate ma di hamu raja ni dongan sahuta nami. Toho ma i tutu hata ni natuatua i, tinallik dandorung na bontar gotana. Tangkolak hata be. Sisada anak sisada boru do na mardongan sahuta, nang pe asing-asing margana. Di naung satolop hita di ulaon di ari marsogot, ulaon di na pasidung ari-arina dainang on, ulaon saur matua. Nuaeng pe, hupandar hami ma di tulang nami, di hula-hula nami Sinaga. Raja nami, saluhutna hamu dohot tulang nami. Songon na hupatolhas hami nangkin, i ma di naung marboru dainang na huhahorongi hami. Di ari marsogot, tulang, patupaonta ma adat, di na pasidung ari-arina dainang on, ulaon saur matua. Parjolo, hupangido hami ma pangidoan sian hula-hula nami Sinaga. Jadi, mauliate ma, seru-seru hata, ketua ma mangalusi. Jadi, sada ma hata teh, ketua nami. Hah? Jadi, mauliate ma, di hamu raja ni amangboru nami. Ya, betul lah. Raja Silalahi. Naung tangkas marboaboa, i ma tutu naung saur matua namboru nami. Ya, betul lah. Setongan bagas. I do tutu adat dohot uhum be. Tangkas do huboto hami songon hami hula-hula marga Sinaga. Titir maranak tutu marboru, jala nunga marhasohotan sude. Ya. Bahkan nunga marnini marnono dohot namboru nami on. Hombar tusi ma tutu. Turpuk ni namboru nami on, i ma songon naung tasepakati, naung sipakati hamuna ulaon saur matua. Anggo hami sian hula-hulamuna marga Sinaga, mantu mansai uli, mansai las rohana be. Alani gabe jala horas ma raja ni amangboru. Siropoti ma sian hami hula-hula marga Sinaga. Mauliate tulang. Nuaeng pe dijalo hami panuturion sian tulang nami, bona tulang, bona ni ari Hutapea. Jadi mauliate ma di hamuna bona hasuhuton si raja ni pamoruon nami marga Silalahi. Di partingkian on, dipatangkas hamuna, dipaboa hamuna, hombar tu ulaon tu marsogot parsaurmatuaan ni namboru nami. Jala hami pe hula-hulamuna tulang, bona ni ari, bona hula, tangkas do hubereng hami. Nunga titir maranak, titir marboru, marpahompu, marnini marnono, marondok-ondok. Namboru nami on. Tangkas ma tutu. Nunga ulaon na uli, tu marsogot ulaon parsaurmatuaan ni namboru nami. Ngono naman. Kan Gabe, mauliate tulang, ate, sada suara ma i tu bona ni ari. Nuaeng dijalo hami panuturion sian tulang namboru nami, Sitompul. Kan perlu juga buat lagi. Iya. Mauliate ma di hamu. Silakan. Patut jolo nanti di pokok aku. Ima tadi tu saur matua ni. Ya, betullah. Jadi, nunga tung na toho i, amangboru, saur matua, ulaonta sogot. Songon i ma jo hami sian hami, hulahula tulang rorobot. Stop. Ya, mauliate. Di hulahula na marhahamaranggi Lumban Tobing. Dung sian i, baru sada hata ma i do rohangku, ate. Mauliate ma di hamu suhut, amangboru nami Silalahi. Di na hupaihut hami songon jujur ngolu do singkat ni namboru nami dison. Nunga toho jala tingkos ma i, amangboru. Ulaon saur matua. Marsogot ulaon saur matua. Sian hami hulahula na marhahamaranggi, manolopi na uli na denggan ma. Mauliate, gabe. Gabe, mauliate tulang. Nuaeng hujalo hami panuturion sian hulahula naposo. Pardede, Siregar, Saragi, Simanungkalit, Simatupang, Silaban, Rajagukguk. Wah, sada suara ma i do rohangku raja i. Manang sada-sada ma pasahat hamu. Tu Pardede, betul-betul Pardede. Iya. Artinya, ala ko marhuaru ya lagi. Jadi, mauliate ma sian hami hulahula naposo, Pardede, Raja Sonak Malela. Gabe jala horas ma sian hami, manolopi na uli na denggan ma sian hami. Mauliate ma. Gabe. Ba, ala ina ma suara ni Siregar, ina nangkin Siregar. Dok hamu jo tu tulang Siregar. Sian hami hulahula naposo Siregar. Satolop ma hami tipuar ni ulaon na marsogot. Gabe jala horas. Gabe tulang, gabe tulang. Tu Saragi ma dohot Simanungkalit. Nah, na i budi. Jadi, mauliate ma, monggo sahat ma Tuhan. Sok. Gabe jala horas. Mauliate tulang. Tu hulahula naposo Simatupang. Iya, nanti, iya. Sian hami hulahula naposo Simatupang, totoro. Tadi ma hami disi. Sian hami hulahula naposo Silaban. Kira di juri mana marah? Mauliate ma, raja Silaban. Gabe tulang. Tolopan nami ma angka na uli na denggan di partuat ni namboru nami on marsogot saur matua. Gabe jala horas ma sian hulahula naposo Silaban. Gabe. Tu hulahula naposo Rajagukguk, nga sahat nangkin tulang i Rajagukguk. Gabe horas ate. Jadi dohononku molo simatua ni boru, ala sisada konsep pe hita ate. Molo di goar ni ulaon i nga sahat tu hita disi. Ndang pola ra sungkunon nami ate. Simatua ni boru Manik, Simanjuntak do Situmorang. Gabe. Jadi di hamu na raja ni dongan sahuta nami. Gabe. Nunga tangkas na hita baen jolo, para tajadi di saluhutna horong ni hulahula dohot tulang nami, nunga satolop di goar ni ulaonta di ari marsogot, ulaon saur matua. Di dohononku, tauduti ma ra, tu dia ma muse hita mangalap raja ni dongan sahuta. Na uli di hamu na dongan sahuta nami, gabe tu hita. Mauliate ma tutu di angka dolok na torop naung manggabei angka na naeng sipatupaonta marsogot gabe ulaon saur matua. Hutusi sian hami dongan sahuta, molo boi andarhon hamu ma na naeng siulaonta marsogot hombar tu konsepmu, annon laos sahali manuturi ma. Ima do sian hami sian dongan sahuta. Gabe, gabe raja ni dongan sahuta. Jadi disangkap dohot di rencana ni hami hasuhuton, di ari marsogot topet jam 10 ulahononta ma ulaon mompo. Parjolo ma dibuka pangula ni huria na sian GKPI Rukun Dame. Alai mangalap hata hami di hamuna amanta raja, inanta soripada, raja ni dongan sahuta nami, lumobi nang di hulahula nami saluhutna dohot tulang nami. Ia dainang on ala laho mambuat sian bagas tu inganan on, raja nami, raja bolon, hulahula nami dohot tulang nami, nunga parjolo hubaen hami peak di ingananna, ima di jabu-jabu na so pinungka ni tanganna. Alai ianggo resmi ni acara parmompoon i, di ari marsogot pe huboan hami, tulang ate. Songon i ma na parjolo huboan hami. Jam 10 bukaonta ma ulaon mompo, parjolo ma dibuka pangula ni huria. Dung simpul annon dibuka pangula ni huria, marhuhuasi ma hami hasuhuton, huhuasi do ulaon mompo. Dung simpul i hupasahat hami ma tu hulahula nami Sinaga na songon pasahat ulos saput ni dainang on. Dung simpul i hupasahat hami ma tu tulang nami Hutapea na songon manggabei di ulaon parmompoon i. Dung simpul i annon hupasahat hami ma tu dongan sahuta na songon manauli ulaon parmompoon i. Baru dung simpul i hupasahat hami ma tu hamu, parhusip hami ma hulahula nami Sinaga dohot tulang nami Hutapea na laho pampuhot tu hami hasuhuton. Baru dung simpul huampu hami annon, mangampu ma hami hasuhuton. Hupasahat hami ma muse di hamuna hulahula nami Sinaga dohot tulang nami Hutapea, asa mardos ni roha hamu manutup ulaon parmompoon marhite tangiang. Ima di ulaon parmompoon. Molo di acara keluarga, molo dang porginon, ulaon nami ma i di ari marsogot di saluhutna gompar ni dainang on, pukul 8, ate, pukul 8 sahat tu jam 10, 2 jom. Ya, tepat jam 10 ingkon pasahatonta ma tu huria, ate, pasahat di saluhutna keluarga, asa taboto ma di partingkian i. Dung simpul hami annon, dung simpul acara parmompoon i, tauduti ma ulaonta. Na parjolo mamuhai ulaon ma hami manang mambuat tua ni gondang. Jadi tua ni ulaon na masa songon tu huta nami, raja nami, dang pola masa marraja ni duhut-duhut. Jadi dang pola hubahen hami marsijagaron. Dung simpul hami annon mambuat tua ni ulaon, marhuhuasi ma muse paidua ni hasuhuton nami, ima ulaon adat saur matua. Laos diuduti ma jujur ngolu ni dainang naung saur matua on. Dung simpul i annon sahat ma hita tu panggoraon di angka panortoron. Na parjolo ma annon hulahula Sinaga, tulang Hutapea, sahat tu bona ni ari Hutapea, tulang rorobot Sitompul, baru sahat mandok tu hulahula na marhahamaranggi, hulahula na poso. Alai molo tung ndang dapot, molo nunga dapot partingkian jam 13 manang jam 1, marsipanganon ma hita songon na somal taulahon di Kota Medan on. Raja nami, raja ni dongan sahuta, di na marsipanganon i, elek do hami sian hasuhuton, hamu do annon dongan ni boru nami, bere nami, na managihon di saluhutna angka tamuetta, undanganta, ate. Gabe, gabe. I ma pangidoan nami di hamu raja ni dongan sahuta. Dung simpul annon hita marsipanganon, hugora hami ma pangula ni huria laho mambaen tangiang simpul mangan, ate, tangiang simpul mangan. Dung simpul annon tangiang simpul mangan, mangido tingki ma tu hami sian hasuhuton, i ma na manjalo tumpak sian saluhutna hami na marhahamaranggi, bere-bere nami dohot boru dohot angka ale-ale nami. Baru pe annon talanjuthon ma muse panggoraon di saluhutna horong ni hulahula na so masuk dope di tingki sebelum marsipanganon hita. Dung simpul annon sahat tu hulahula, goraon nami ma annon sipatua ni boru, bere-bere nami di angka panortoron. Sabungan, parjolo ma tu Sihaloho. Loho Raja. Loho Raja. Marsoara hamu, amang. Ido, gabe jala horas. Tungkir Raja. Marsoara hamu, abang, na soara ma rap tu. Gabe jala horas, amang. Ido. Ia, hami ma nuaeng hasuhuton, Tungkir Raja. Hupasahat hami ma laos sangap hami tu Butar Raja. Gabe horas, Butar Raja. Nuaeng hupasahat hami ma tu Dabariba Raja. Marsoara ma daluang, laho alap ma sangap tu hita na marhahamaranggi sahat tu si Raja Tambun. Mauliate ma di haha niba sian si Raja Parombahan, i ma na mangalap sahat tu anggi dolimuna, Bariba Raja manang Sidabariba. Sian hami anggi dolimuna Sidabariba, adong hata ni natuatua mandok, tandokku do tandokmu, pandokku do pandokmu. Manang, ido, tandokku do tandokmu, Bapatua, na marisi boras. Pandokku do pandokmu, Bapatua, baen damang ma sibaen na horas. Molo hata sian hami anggi dolimuna Sidabariba, gabe jala horas do, Bapatua. Antong pinasahat ma sangap on tu anggi doli nami, Debang Raja manang Sidebang. Gabe horas. Tu anggi doli nami, i ma Batu Raja manang Pintu Batu. Gabe jala horas. Sahat ma tu anggi doli nami, i ma si Raja Tambun manang Tambunan. Tambun Raja manang si Raja Tambun. Jadi, di Kabupaten Kuta Siantar kami, sama sinarap kita, waktu di tempat dalam, sama jawab. Di rohaku sadar mengharapkan, pada saat saya tunggu, masuk untuk turun, Sondi Raja, sini koroma. Sadari itu dibaen. Ada dah, anu, anu. Damang ma songon ulu di hita. Hah? Tandok nami ma tandokmu. Pandokmu ma pandok nami. Ima tong di grup dibaen kan, 10 dia raja. Maracara ma hita. Ulo tua pula tema. Ia, mangalap sangap hami tu dongan sahabat nami, sahabat na tua, tapuk na bolon. Marsoara hamu, amang. Karena memang mahami do, ma penjara nekin. Haha doli, sabar tu, tapuk na bolon. Gabe horas. Mauliate ma di hita, di angka na marhahamaranggi, di parade puta. Molo na so boi do, dibaen ma di grup i nian. Sae ria raja, maracara hita. Ndang adong. Laho mambaen batahi. Nunga marpungu hita tutu di na marhahamaranggi, di na laho pados tahi. Di na umdusta hita, na gabe au ma nuaeng na gabe parsaut manang panuturi di ulaonta di bagasan tingki on, hujalo ma i dohot denggan, na i pasorangku, di amongku na i, di hambirangkon nang di siamunku, molo na hurang tergui dawat e. Jadi, songon i ma, molo di parhundul on anak ke na tangkas. Hugoarhon hami, alai parjolo ma hupasahat hami ma jo asa marsoara hamu hulahula nami. Parjolo ma hulahula nami Sinaga, asa pos roha nami mangkatahon sihatahon nami tu raja ni dongan sahuta nami, boru nami. Nion, nion, Miko, nion, unang, nion. Unang, nion, nion. Dia mu boru ni hasuhuton, nion Miko. Yang mau teh manis aja. Oh. Teh manis, teh manis, teh manis. Halo. Ada yang mau teh manis? Jadi.